Salam sejahtera untuk semua basudara, bapa mama dan semua basudara yang Tuhan Yesus kasihi. Kotong bertemu lagi hari ini, dan semoga semua ada dalam keadaan yang baik. Beta Pendeta Olfi Magang Moi dari Jemaat GMIT Kota Kupang mau ajak kotong samua untuk kotong bisa barenti sadiki dari kotong pung karja, kotong dengar firman Tuhan, supaya kotong pung hati dan kotong pung pikiran menjadi tenang. Bapa mama dan kaka ade, kotong dengar ini firman Tuhan di acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong semua dengar firman, kotong menyatu hati di dalam doa. Mari kotong berdoa. Kotong su ada di Tuhan Yesus pung muka karena kotong su siap untuk dengar firman yang Tuhan Yesus ajar kasi kotong. Tuhan Yesus, tolong agar supaya kotong mengerti apa yang Tuhan Yesus maksud dalam hidup yang kotong jalani. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin. Bapa mama dan semua kaka ade, ini hari renungan pung judul Batahan Sampai Akhir Hidup. Bacaan dari Markus 13 ayat 9 sampai 23. Dan nats untuk kotong pung renungan ini hari yaitu dari Lukas 15 ayat yang ke-3. Dia pung bunyi seperti ini: Kamu akan dibenci semua orang oleh karena nama-Ku. Namun orang yang bertahan sampai pada kesudahan akan diselamatkan. Bapa mama dan samua kaka ade, ada satu tulisan yang paling panjang di satu sudut doa. Itu tulisan tu dia pung bunyi bagini. Tuhan tu son janji kotong pung hidup son ada badai. Tapi Tuhan janji Dia akan kasi kuat sang kotong supaya kotong bisa lewat itu badai. Ini kalimat ni kasi ingat sang kotong samua bahwa kalo jadi orang Kristen son buat kotong bebas dari pergumulan-pergumulan, tapi juga dari tantangan-tantangan. Ini pagi dalam kotong pung bacaan, Yesus sedang kasi ingat sang para murid. Yesus bilang akan ada tantangan dan penganiayaan terhadap bosong samua. Kanapa sampe Yesus bilang begitu? Karna waktu itu jadi orang Kristen sama ke murtad dari agama Yahudi yang pung hak paling tinggi di masa itu. Walau begitu, Injil harus tetap disaksikan untuk semua orang. Dan inilah tugas panggilan para murid. Dia pung tantangan paling berat itu adalah ketika dong harus hadapi pihak-pihak yang menentang bahwa halangi para murid dalam memberitakan Injil. Maka Yesus kasi kuat para murid dalam memberitakan Injil. Yesus bilang begini, Roh Kudus itu akan menyertai dan membimbing dong di dalam mengabarkan Injil. Ini yang bikin kuat sang murid-murid dong untuk supaya dong bisa batahan sampe akhir hidup. Bapa mama dan samua kaka ade, ini firman Tuhan hari ini ni kasi kuat sang kotong untuk supaya kotong siap hadapi tantangan apa pun yang mungkin muncul dalam kotong pung hidup. Kalo begitu, na kotong semua harus setia di dalam mengabarkan Injil. Tapi kotong ju harus ingat untuk berpeganglah teguh pada iman di dalam situasi yang sulit sekalipun. Berdoa. Berdoa supaya Roh Kudus terus tolong sang kotong samua untuk kotong setia sampe kotong pung akhir hidup. Jadi kalau kotong setia sampe kotong pung akhir hidup, maka percayalah, Tuhan memberkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus, kotong su dengar ini firman yang kasi kuat sang kotong dan ajar sang kotong samua bahwa dalam hidup ini pasti ada tantangan-tantangan. Ketika kotong menghadapi tantangan-tantangan, kotong harus yakin dan percaya bahwa Yesus Kristus penolong yang setia. Kuatkan kotong samua untuk berjalan di hidup kotong, dan Tuhan menuntun kotong di jalan yang sudah Tuhan tentukan. Amin. Bapa, mama, basudara samua, kotong su dengar ini firman tadi. Di akhir dari ini beta minta tolong supaya kotong bisa like, subscribe, dan bagi pi samua basudara. Dan juga jangan lupa bagi di grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Selamat mengabarkan Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Shalom.